Chalikünuwayiñ pu papay, pu lamngen, pu peñi, tachi ruka mülepan tati, fey ta awalan, nütramkay pingen, fey ta pichin entuan tañi nütram. Mari mari pu lamngen, mari mari pu peñi, mari mari pu weke choyün. Choyün tañi duamtukupanew ta tachi rangi waria, nütramkamekepan. Chachaw tañi pietew mew, femngechi choyün ta niean pikelan nunca, pensakelan rume. Y tachi waria am ta nütramkamekepan tati. Iñche ta verdadero mapuche. Mapuche ñuke ngefun, mapuche chawngen, mapuche awelungen kom ka. Fentepun kimfiñ ta mapudungun, wingka dungun tati kimlan. Rume illamngekiyiñ tañi mapuchengen tati, pu ülmen mu falikelaiñ, repetangekelaiñ. Kim ilay rume pingekiyiñ tañi mapuchengen. Ki dapiwley ta mapuche pingekiyiñ. Kimentumerumlay rume ta mapuche pingekiyiñ tati. Rume illamngetun iñchiñ ta pu ülmen mu pun. Duamngekeyiñ pikelaymün. Ülmen ta duamkelayiñmu. Afüle, ojalá pingefuiñ ta kuyfi ta weychapelu ta pu longko. Kintuntungi ta küla tripantu niechi pichike tripantu kuyfi, lolo mu ta ellkay tañi fütra rüngan ta dewmay ta fütakeche, fey mu ta montuy, montun mu ta tüyenchi mew ngeltuiñ, nütramkameketun ta pu. Iñche ta mülen ta ütengentu mapu, ütengentu mapu ta nasin, Juan Huenchumilla Trangol pingen iñche. Feymu fey ta choyün ta tukupanew tachi rangi waria, wingka ruka mew nütramkamekepan tati. Welu ta feleay tañi choyün, küme amuay, newenngeay, repetangeay wingka mu, pu ülmen mu, koroatiaw mu. Adkintungeay tañi pu choyün pikelen may, kelluwanew chachaw, kisukünulayaenew antü pun antü, nartuy antü, ngillatumekepan. Lukutumekepan nga tachi rangi waria, welu nga newenngeay nga ñi pu choyün. Wedachengelayay, küme feleay, fey nga petiken nga iñche. Kimkantualu nga ñi kewün nga pu choyün nga konpay nga tamo. Yewentukunualu nga ñi kewün, eleley nga mapuche kimün, mapuche kewün. Iñchiñ nga ñi mapuchengen, wichuli nga ñi mollfüñ, piki nga fütakeche, wingka nga wichuli nga ñi mollfüñ. Ka mollfüñ wingka, iñchiñ mapuchengen, mapu mu nga entukiyiñ nga mongewe, mapu mu nga mongekiyiñ, piki nga fütakeche, fente küme feliyiñ tati. Wingka kay nga chuchi püle rume nga nieki nga mongewe, üñüm reke nga miyawi, chuchi mu rume nga anün chewpuy. Pepuy nga mongewe, rume ademungewe wingka, piki nga fütakeche. Fey piki nga fütakeche nütramka kuyfi, allkütuken. Feymu fente küme feli nga ti. Epe akuli nga wechi pantu, feymu nga trawün nga mülefi nga tachi ruka mew. Fey nga amuaymi pienew nga ñi choyün, fey mu nga küpan. Mür küpayu nga ñi domo iñchiw. Welu küme akuyu ayüwün, ñi papayu ayüwün, awtoyu pewmangen. Femngechi nütram ta nien pu peñi. Fentepun sufrikiyiñ tañi fütakeche tukuy fimu. Nawe damongen ta niekiyiñ, ngekelay ta miyawam, ngekelay ta rüpü. Iñche ta tremün, karetam ta küdawken mansun mu, kona füta küdaw. Kiñe komantü tripaken tañi yepan ta mongewe ta molinu mew, rüngo farpaken. Feymu fey ta tüfa ta kampiay ta wekeche mu. Ka eleti ta mongen. Doy küme mongen ta nietufi reke, welu fill wedake kutran ta konpay. Iñi rume ta akulay ta wedake kutran, wingka ta tukupay tati. Ojalá pepinengefuiñ taiñ mapuchengen, falilnengeleiñ tati pu peñi. Falilnengeiñ pikelaymün. Weñangünngey ta korsan mu ta taiñ ta korsan, feychi mapuche dungu mu. Feymu tati kiñe doy mülewal ta falilngeiñ, ta elungetuiñ ta algu taiñ nütramkapael ta chi rangi waria. Kimün mu ta pu choyün, mülen mu ta choyün, kümeke choyün, fey mu ta kümeke rakiduam choyün ka, fey mu ta nütramkamekepan tati pu peñi. Fantepuay ta nütram, fey ta newentuleiñ, küme apuleiñ taiñ mapudungun, küme amuleiñ taiñ kewün, yewentukungelaiñ, amuleiñ taiñ mollfüñ. Müleay ta kümeke choyün, inalu ta feytachi dungu katrükonnolu. Newenngeay tañi choyün pikelen mew, lukutuken ta wesa chawka. Feley peñi, fentren mañum may, mañum, tami wülpan tami nütram tati, tami ngülam.